Long fastaem olgeta i bin gat God nomo. Afta God i mekem heven mo wol. God i glad tumas wetem ol samting we hem i bin mekem, from we evri samting ya oli gud tumas. God i mekem fesfala man mo fesfala woman. Hem i singaotem tufala Adam mo Iv. Hem i givim tufala paoa ova long evri samting we hem i mekem. God i mekem wan spesel garen blong tufala i stap long hem. Long garen ya, God i bin stap wokabaot wetem tufala mo toktok wetem tufala. Tufala i fren blong God. Be taem tufala i kakae tabu frut ya, tufala i mekem sin long fes blong God, mo tufala i brekem gudfala frensip ya we tufala i bin gat wetem God. I stat long taem ya nao, ol man long wol oli mekem sin agensem God, mo i mekem se olgeta oli stap longwe tumas long hem. From samting ya nao, naoia yumi stap harem nogud, yumi stap sik, mo ol man i stap ded. Plante yia i bin pas, mo wan enjel blong heven i karem tok i go long wan yangfala gel we i no save man yet. Nem blong yangfala gel ya Meri. Meri oli bin mekem promes se bae hem i mared long wan man we nem blong hem Josep. Enjel i talem long Meri se, "God i mekem i gud tumas long yu. Bambae yu gat bel, mo bambae yu bonem wan pikinini boe blong yu, mo bambae yu putum nem blong hem se Jisas. Tabu Spirit bambae i kam long yu, mo from samting ya nao, pikinini ya blong yu bambae hem i tabu. Hem i blong God. Mo bambae ol man i save singaotem hem se Pikinini blong God." Jisas i groap long haos blong Meri mo Josep. Taem Jisas i gat 30 yia, hem i stat blong tijim ol man abaot God. Fulap man i bilivim ol tijing blong hem, mo oli folem hem. Jisas i gat bigfala paoa we God i givim long hem. Hem i mekem fulap merikel. Hem i mekem ol sikman i harem gud, mo ol man we i no save lukluk i save lukluk bakegen. Hem i mekem solwota we i raf i stap kwaet, mo hem i wokabaot long solwota. Taem ol man oli luk olgeta merikel we hem i mekem, fulap long olgeta oli bilif se hem i kam stret long God. Olgeta i sek bigwan long olgeta samting we hem i stap mekem, mo i stap talem. Nomata long ol samting ya, olgeta lida insaed long jos oli jalus long Jisas. Olgeta lida ya oli mekemap ol giaman toktok abaot Jisas, nao i mekem se ol soldia oli arestem Jisas. Ol soldia oli wipim mo kilim hem. Oli putum long hed blong hem wan hat we oli mekem long rop we i gat nil long hem, mo afta oli laf long hem. Ol soldia i nilim Jisas i go long wan kros we oli mekem long timba, mo hem i hang long hem gogo hem i ded. Jisas i stap tekem panis ya we hem i blong yumi. Yumi evriwan i mekem sin, mo yumi mas ded from ol sin blong yumi. Be Jisas, hem i kam olsem sakrifaes ya blong yumi. Hem i pemaot ol sin blong yumi. Afta we Jisas i ded long kros, ol fren blong hem oli karem ded bodi blong hem mo putum insaed long wan hol blong ston. Afta oli sarem hol blong ston ya wetem wan bigfala ston. 2 dei i bin pas, mo long namba 3 dei, Jisas i bin girap bakegen long ded. Yes, Jisas i laef bakegen long ded. Hem i soemaot se hem i tru God. Afta we Jisas i laef bakegen long ded, hem i bin kamtru long fulap man. Oli luk hem, mo oli save se hem i laef bakegen. 40 dei afta we i laef bakegen, hem i taem blong Jisas blong i gobak antap long heven. Hem i finisim finis wok ya we hem i kam blong mekem long wol. Taem ol disaepol oli stap lukluk yet, Jisas i stap raesap mo i stap go antap mo i lus insaed long ol klaod. Afta tufala enjel i kamtru long ol disaepol mo talem long olgeta se, wan dei bambae Jisas i kambak bakegen long semak rod we olsem olgeta i luk taem hem i lego olgeta. Jisas i stap naoia long heven. Hem i stap mekem rere wan ples blong olgeta we oli folem hem. From wanem Jisas i ded long kros? Jisas i ded blong sevem ol man long panismen blong sin. Jisas i neva mekem sin. Kros ya i blong mekem yumi tingbaot se Jisas i ded blong tekemaot ol sin blong yumi. Ol sin ya we i stap separetem yumi long God. Hem nao, hem i kam olsem sakrifaes blong sin blong yumi. Taem yumi bilif long Jisas mo lego ol fasin blong sin blong yumi, God hem i fogivim yumi. Jisas i mekem yumi kam pikinini blong God. Bambae wan dei Jisas i kambak bakegen long heven, olsem we hem i bin promes long ol man blong hem. Hem bambae i kam long wan taem we ol man oli no save nating. Ol biliva we i ded finis bae oli girap mo oli go mitim hem. Olgeta we oli laef yet, bae olgeta tu bae oli joenem olgeta. Bambae olgeta evriwan i mitim Masta Jisas lo skae, mo bambae oli stap wetem hem blong oltaem long heven. Olgeta we oli no bilif, bambae oli stap biaen, mo bambae olgeta i karem jajmen blong Hae God. Yumi no save wanem taem bambae Masta Jisas i kambak. Be yumi mas stap rere oltaem mo wet long hem. Yu yu rere blong mitim Masta Jisas spos hem i kambak tede?